Alò, jòdi-a nou Gwo-Mòn, ki ni an jouné sur les réseaux sociaux, les nouveaux systèmes de communication. Misié Etile, sé ou ke nou ka risivwè an prèmié. Es ou pé di nou tibwen kisa ou ka fè a laméri-a? Alò, mwen direktè dé sistèm d'infòmasion é sa yo ka kriyé tranzision nimérik. Donk nou ka okipé di tou sa ki nimérik, tou sa ki inklizion nimérik, sétadi nou ka akonpanyé lapopilasion adan priz an men nimérik pou yo aprann sèvi nimérik, pou édé yo osi a fè démach yo an lign. Épi nou ka fè osi, nou ka mété anlo bagay an plas pou amélioré sèvis-la nou ka pwopozé a lapopilasion, alafwa ba lé zajan, ba lapopilasion, pou aprann yo osi fè démach, pou fasilité sé démach-la osi. Donk vwala, sé tou sa nou ka fè adan direksion-an. É jòdi-tala, objektif prensipal-la, sé té kisa? Alò, jòdi-a, nou fè dé bagay. Déja, sa yo ka kriyé inklizion nimérik, sétadi pèmet sé moun-lan di wè tou sa nou ka mété an plas ba yo pou akonpanyé yo, pou rédui sa yo ka kriyé la frakti nimérik. Tout sé moun-lan ki élwanyé di nimérik la, ki pa konnet nimérik, ki pa fò épi, pou montré yo tou sa ki a dispozision yo, pou yo pé aprann sèvi oubien pou senpleman vini fè an démach, lè yo bizwen fè an démach. Sa sé prèmié bagay-la. Épi dézièm bagay-la, nou mété an dézièm aksan osi, sé anlè la fòmasion, fòmasion o métié di nimérik. Donk pou tout sé jenn-lan ki ka vini, ki bizwen aprann swa kodé, swa lentélijans artifisiel, swa fè jé vidéo. Donk tou sa, nou té ni tou sa a dispozision ba sé moun-lan jòdi-a. Alors, pour faire une telle manifestation, quels sont les partenaires que vous avez pu rencontrer, qui sont là aujourd'hui? Alò, nou ni anlo patnè, nou ni notaman, bon, lé pli gwo, la CTM, nou ni le Cap Nord Martinique, nou ni Orange ki ba nou an koudmen, nou ni le Parc Numérique, ki sé an asosiasion ki ka regroupé pliziè asosiasion o nivo nimérik. Nou ni osi Parallèle 14 ki té épi nou jòdi-a, nou ni l'IF, mwen pa sa di an, l'IFMPA, bagay kon sa, wi, ki té la, vwala, centre de formation, exactement, ki té la. Nou ni la FOL ki té la épi nou osi. Donk pa mal, le lycée Saint-Pierre osi, ki ni an cursus autour du graphisme et du numérique ki té la osi. Donk té ni anlo moun ki té la jòdi-a pou sé moun-lan, kwa, pou wè tou sa ki ni. Mé anlè jounen-an, ki manniè ou ka aprésié réaksion sé moun-lan, patisipasion yo, lè popilasion ka touché d'aussi près la technologie? Alò, mwen pé di'w ke dépi bon maten-an, nou ni yenki moun ki kontan. Yo pran anpil plézi a vini, a dékouvè dé bagay ke yo pa té konnet, ni ki vini osi pou amizé kò yo, piske nou té ni dé jé osi ki té a dispozision, épi ni anlo ki vini aprann dé bagay, é yo ripati kontan. Donk sé ekspozan-an té kontan, sé moun-lan té kontan, ben, mwen pé ke kontan osi apré an jounen kon sa. Mwen lé di'w kon sa, mentnan, objektif laméri, minisipalité de Gros-Morne, kisa ou ka pansé fè apré tou sa? Alò, la minisipalité ni an objektif, sé fè sa yo ka kriyé an vil nimérik é solidè. Donk sa vé di ke nou pa ka fè nimérik pou fè nimérik, nou ka fè nimérik pou vréman sa nou bizwen pou lapopilasion, pou vréman akonpanyé lapopilasion, sa sé prèmié bagay. Épi dézièmman, ben, mwen té ka palé'w di akonpanyéman, sé le koté solidè, sétadi ke misié limè pa lé ke an moun rété asou koté. Donk objektif nou, sé vréman alé chèché sé moun-lan kay yo, montré yo kouman pou yo pé sa dépatouyé kò yo. É si yo pa sa fè'y tousel, nou la osi pou fè'y épi yo. Ok, mwen ka rimèsié'w, sa, nou rèvwè. Avec plaisir. C'était un reportage de Léon Sauveur sur l'actualité locale pour l'émission Sa ka fèt an péyi-nou sur Radio Apal Jikanbout.